Nokogaigakempi pinkemisantakerora oka Megantomat. Agakogetinkanira ashi pogoiganakerora amutakempira pogisokiakerora komutakogetankicharira matematikaku. Maika okatinkatakai avetsikakerora opinkanirira ashi anegintetakerora en la tabla de doble entrada. Impo agotakerora pipitapinitankicharira ishiriagakogetakara otovaire Kotive. Oshaninkaegi Kotive, kiatsirira cuarto okiaganira primariaku, okogakotagantakero ishiriagakogetakara paniropage otovaire. Ori, mava pamo sanko shiriagarini. Oniro, mava pamo sanko shiriagarini. Ovisarote, sanki pamo pite shiriagarini. Ovisarite, sanki pamo tsonka shiriagarini. Yavireri, pamo mava shiriagarini. Kotive, kiro shiriagarini. Kareti, kiro shiriagarini. Onirotsori Kemi, mava pamo kenta shiriagarini. Impo iriritsori Yoge, mava pamo sanko shiriagarini. Maika ananekiegi, tsame anegintetakerora oshiriagakotinkanira agagetakerira Kotive. Antsirinkakotakerora en la tabla de doble entrada. Tsame antsapatakotakerora mavati otsai onkatigakempa, onkenapaake enoku oatake savi. Impo kenta otsai onkononkatsapatakempa. Ontsititapaakempa ampateku, impo oatake akosanoriku. Ivatankitsirira tsirinkero niakotakeronerira ishiriagakogetakera otovaire Kotive. Impogini otsapa savi pinegintetakero pintsirinkakotakerora ishiriagakogetakara otovaire Kotive. Pintsititanakero otyomiani, ariompa piatanake imarapage iganankitsirira. Kametitake. Onake otsai pite, tsirinkakotero otonki niakotakeronerira kamosotagantsi. Maika kamosotero akani inake matsigenka shiriagakotanankicharira kiro shiriagarini. Pite, piteni matsigenka, Kotive impo Kareti. Onakera otsai kiro shiriagarini antsapatakero inchaki pite. Piteni inchaki. Pani, pite. Ariompa aatanakeri anta otsapaku onakera pamo mava shiriagarini. Akani antsapatake? Intagani paniro. Panirotari Yavireri ishiriagakotaka pamo mava shiriagarini. Nerotyo intagani antsapatake paniro inchaki. Otsapatakara mava pamo kenta shiriagarini, akani antsapatake? Intagani pani. Paniro, panirotari Kemi oshiriagakotakara mava pamo kenta shiriagarini. Otsapatakara mava pamo sanko shiriagarini, akani onkarate antsapatake? Ontirikari mava inchaki, ikaraigaketari mavani matsigenka shiriagakotankicharira mava pamo sanko shiriagarini. Apa, ina, intiri yoge. Iroroventi antsapatake mavani inchaki. Onakera sanki pamo pite shiriagarini. ¿Akani onkarate antsapatake? Patiro. Panirotari ovisarite shiriagakotankicha sanki pamo pite shiriagarini. Nerotyo antsapatake patiro inchaki. Onakera sanki pamo tsonka shiriagarini. ¿Akani onkarate antsapatake? Intagani paniro. Panirotari ovisarite shiriagakotankicha sanki pamo tsonka shiriagarini. Nerotyo antsapatake paniro inchaki. Impogini otsapatakara mavani otsai antsirinkake itovaigakera matsigenkaegi. Paniropage otsapatakara, pamenakero akani okaratake inchaki, impo pintsirinkakotakero okatinkatakerira. Maika patotero mavatanankitsirira otsapatakotakara. Pite, patotero pani, patotero pani, patotero mava, patotero pani, patotero pani. Apatotanakara onake kiro. Kametitake. Agotakeri matsigenkaegi timimotirorira Kotive ikaraigake kiro. Mataka agatakero la tabla de doble entrada. Amenakerora el cuadro de doble entrada, agaveake aikontetakerora. ¿Akani ikarati antarini visakerorira sanki pamo shiriagarini? Agaveake ankantakera inake piteni matsigenka antaripageni shiriagakotanankicharira sanki pamo shiriagarini. Ovisarite ishiriagakotaka sanki pamo shiriagarini, impo ovisarote sanki pamo shiriagarini. Kametitake. Aikiro agaveake ankogakotagantakerora: ¿Tatoita shiriagakotagantsi piipiitankicha? Tsame amenakerora la tabla de doble entrada, impogini ankantake mava pamo sanko shiriagarini. Irorotari piipiitankicha. Paitankicharira la moda. Kametitake. Maika nero pigapigatapinitankicharira, paitankicharira la moda. Pamenakerora ikyaenkarira opinkanirira. ¿Tatoita tiritamentontsi piitapinitankicha? Onti kiteri. Kametitake. Panivani. Pineakero piipiitapinitankicharira. ¿Tatoita oviikaganirira apiipiitaka tovaiti? Kametitake. Ogari oviikaganirira piipiitankicharira onti ovuroki. Kametitake. Maika onti pashi viro. Kamosotero pisankevantite mutakotimpirira. Impo ariompa piatanakeri pogisokiagetakerora komutakogetankicharira matematikaku.